Sciuri, questa l'è storia. Parlèm ciar, l'è inütil che fì vers, che disì: «Se l'è sücess alura, a mi me par che quest chì l'è el Vangel del dì d'incö». Santa Madona, el fiö l'è 'ndà. E mi sigüra che l'era cun ti. Mi invess... Giüsèp, sta minga imbambulà. Varda se el gh'è denter, ma fass rapì. Ma va là, cusa te vöret che rapissen, in fin di cünt l'è un fiö de pora gent. Ah sì, car el me sciur, ghe du el brevet de s-cèpabal, adess me sun secà. Se Musè cui prufet al fan no efet, ghe vör alter che un mort resüsità. A quei temp gh'era no la previdensa sucial per sta gentela dislipada, però ingegnandes tücc a l'ocurensa truàen de campà per la giurnada. Ma el Lazaro, un vegett de 80 ann, l'era sop, tìsech, orb, talment cunscià de parè el parafülmin di malan. Pö l'era onest e semper marunà.